Hai bela, hai bela. Aya, aya. Hai kau lu mai ke bela, hai aubang mai dalam kita. Da, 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 da. Da, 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 da. Hai, hai, hai. Hai bela, aubang, au sak ai bang. Kana si jong lu tabap no. Dilo. Hai, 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 no, dia ka bla. Kana si tabap no, tabap no la. Buta kai. Ai, ai, wow. Da, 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 da. Da, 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 da. Aya. Ai tu, ai tu. Nang dia lah gua. Salah tu. Ai, lu ai kau da, ai, lu da da ulang dai. Man ana ai lasan. Sala ai lasan. Kam ai lasan. Tuhan batal lam yo ko tangan ne. Au ya au tu kisi mana. Yo man namba tu kutai. Samu ngang tungin bang. Aya. Cau cau ma. Da, da, da. Ko au nungam. Ko tokai sawan. Ko tokai aubang sau. Aubang no, pandu cai cobo ko. Ko da na kai. Hai lo, hai lo. Ai ma. Au sak nyu, ai bo no, no di. Ai bo. Kana si jong da idol bab da. Ai le di bab da. Ba hau ing ga, hau ko ta ka le kedam. Ko le nya, hau ko. Oke, oke, jong. Mai le, mai le, ta ba. Kata, mai lo ko lo bu mai lo. Tau lo ko ti mai alok tong ja. An long lo nga kai. Tolu nyu. Na si jong mai jo so no so si jong no. Ni toda mo hu alam na pang. Na tu ka no luk tam no. Ki ku ki yu le lai. Kan ma bu tu. Taka tu. Hanyo. Toda mo hu alam na tam no. To, ka mandam lulul tani na ni to. Kanyu tei tei buka tanak no. Kunak ninggulong anap tam. Ngusa buka anap tam. Wong nyu. Lu. Kanyu tei tei a ka tu mang tanak no. Ai, lu mang lu lai. Nu obang o je. Hei lai, hei lai. Kuaya, kuaya, kuaya. Kuaya ya. Kuaya. So, tolu nyu, sau mai nyu. Lu, kana si jong du. Tiak no, tangam no. Cak bau bu sau jung, ajop tam. Kau le mini no. Sau sau nyu. Kanyu lu kontak ta uno. Kanyu ka onje ne ju ta ya gam. Ko bu in ta bu no. Ngam bo ko. Hu da mo hu da lam no. Hu lam ba a di ga lam no. Na bai bo. Sang jang lang jang nyu. Anyu lam bi di ji no. Nu anyu ku gai. Nu hi, hi, hi lia. Tolu nyu. Sang jang lang jang nyu. Toko hi lia. Ka man de kayap ji no wala. O kaji lam dit lak tam no. Kaji ko ji na lo. Tamok no. Kuaya, kuaya, kuaya. Ngai hai din na bam tam ni ni sa la gam da. Mek sau la gam da. Au ni bau da, au lang da. Sa la. Hai. Kala ju au ni la kanai di. Ai di tau. Ai la gau da. Ai sa lo tiong gau da. Duo. Ane kanyu luo. Ka wan jen ni tai ria. Ka tu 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 no. Ka ta zu no. Kai bi tai ku kai bi tai. Kanyu bi tai ku kanyu bi tai. Ka ta zu no. Tau yong ka nei, kanyu bi tai ku nak nying ku tam no. Kanyu bi tai ka tanak no, ka le. Na gau lap tam. O lap tam, ngau lap tam. Obang. Ai ka lau obang. Ko hai. Mang lam la bo obang ingga. Ko ko da la di ga. Ala. Mai lo ko ko wai. Ko ko ko. Weke. Mang lam la je ko da. To ko je je ma. Hai, hai. Ketua, ketua, kai, kai, kai. Nu ko njai jai, nu ko san dam kau ji. Kau ji. Anju mo, mo. Kaji ko buting ayang geno. Kaji ko buting agon da anju mo. Ko la mo. Tala tala ba ong nuai. Uda ai ka de ji. Ni ji mo sau la gam da ai. Ni ji sau la gam da mo. Cham jok ta de. Sau la hai ta de. Kibat langat ta de. Ko ai ai la da hai ko la ya. Au nu au ko ai. Tita lo. Ta ka jan hai ko lo gai no. Lai pi tang in dam no. Pi tang in no. Ko ji. Hai lam mudit ta bai. Hai belai. Hoi to gam gue, kala ka hau kia, kala ka hau kia, kala ka hau kia. Au no jong le lang di lamba, kala ka hau kia, kan di, kala ka hau kia de. La ka hau kia de.